ए भैया। हाँ भैया। कहाँ जात है? जात है टेंट करे भैया, लड़की के बियाह परा बा, एक्के लड़की बा, जानते ही है। टेंट करे जात है? हाँ, बढ़िया टेंट करे के बा। चला, तो वीआईपी टेंट करा देई, आवा। चला, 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 कहाँ भैया? अरे चला हो, उनकी यहाँ करा देई वीआईपी टेंट बढ़िया वाला। चला, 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 चला। चला। चला, तोहार टेंट करा देई। चला, हाँ, टेंट करा देते हैं बढ़िया। चला। हाँ। ए, रोहन, ए। का भैया? ए, इनका टेंट लिखे के रहा। को भैया, तोहरे टेंट बाटे? हाँ कक्का, का लिखे बतावा? बैठा, बैठा, आवा बैठा। बैठे। बैठा, बैठा तू। हाँ भैया, बैठे, बैठे। को काका? हाँ भैया। कितना बराती रहती है ये कुल? 15,000 है। 15,000? हाँ। तो बहुत बराती आवत है। नहीं, बहुत वीआईपी। एक लड़की है बा न। अच्छा, अच्छा। बहुत बड़ा वीआईपी बरात आवत बा। तो बतावा, खटिया उटिया कितना रहे? खटिया? ये खटिया 20,000 चाहे लगभग। 20,000 खटिया? हाँ। और कुर्सी कितना रहे? कुर्सी जान ला कि 25,000 कइ दिहे। 25,000 कुर्सी? हाँ। और डेग कितना रहे? डेग जान ला कि 3200, 3000 डेग। 3200 डेग? छोटका बड़का मिलाई के। छोटका बड़का मिलाए के? हाँ। और ई चक्कू वक्कू जो था, अरे भाई, अपने हिसाब भेज दिहे, बाल्टी जग वगी को अपने हिसाब से भेज दिहे। ठीक बा, ठीक बा काका। हाँ, हाँ। काका कहते समनवा और बहुत बा। हाँ, हाँ। हमरे पास उतना सामान ना हो पाए। हमरे चाचा है ना, वो टेंट खोले, हम उनके की जगह बात कर ले। हाँ। और उन्हें लिए कहा था, बतिवा ले, हो जाए तो आप हमारा तार ठीक है, फिक्स हो गया। हाँ, जा, जा, लिया आवा, जा। ठीक बा। जा। चाचा हो। भैया हो। तोहार टेंट बुक करा देत हई। अच्छा, अच्छा। ठीक बा? अच्छी बात है। हाँ। ए भैया, चाचा हमार आ गएल, बतिया ले। हाँ, कहा भैया, कितना चाहे? अरे, सामान जानता है। हाँ। टेंटवा तो ठीक ठाक बा? एकदम बहुत फिट भैया। कितना दाम बा तोरे टेंटवा के? 50 लाख। 50 लाख ना, तू 80 लाख ला। अच्छा। लेकिन कौनो कमी होए नहीं चाहे। कौनो कमी ना होए। हाँ, कौनो कमी ना हो चाहे। हाँ। और बढ़िया सवेरे ही आ जाए। एकदम, हम पहिले भेजवा दें। अगर इज्जत हमार गई तो जान ला हम ठीक ना खाए। नहीं, नहीं, नहीं काका, होई। हाँ, हाँ। पहले भिजवा दें। चला, ठीक बा। हाँ, तो बयाना भैया कुछ कइ दे। देखा, बयाना वाना नाहीं। हाँ। तोहार टेंट जैसे उपरे, अच्छा। वैसे तोहार पूरा पैसा। अच्छा। और दो चार सौ रुपया तोहार से इनाम। अच्छा। ऐसे तोहार से काम रहे। चला, बहुत ठीक बा, अच्छी बात है। हाँ, बहुत अच्छी बात है। चला, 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 चला। चला, चला तू, हम आवत है कल। चला, ठीक। चला, चला, देख के आओ तो। चला, ये। हे भैया, हे। का हो? हमार कमीशन दे। हाँ, कमीशन तू अपन ला भाई। दे हमार कमीशन। ला। ले जा। चल, ठीक है, दे। लगन देवा करा बराबर। हाँ, बराबर लगन दे। ठीक बा, जा। का? चली। ए काका, टेंट तोहार कहाँ लागे हो? बतावा। भाई, ये टेंट, हमरे टेंट फेंट का जरूरत है? और कल बुक कराए का है आप? टेंट ना लागे? नाहीं, हमरे बियहवा नाहीं परा बा। एक दिन का भैया, दूसरा लड़की शादी परा बा, आ गए, बयाना लिखाई के आया है। नाहीं, हमरे लड़की की शादी उदी नाहीं परा बा। तब का तब जाने? बयानवा तो लिखा है ना? लिखाया है। अरे, उ तो मिले रहा, कहेन, भैया, चला, चला, खाली ऐसे कहि दिए, बस काम खतम हो जाए। अरे, तो जवन पैसवा वैसवा लेगे तवन? अब तू समझा, वो समझा। लेके दलाली। हैं? जा, ए भैया, जौन चला बाहर अब। ये तो